Llant tillas, walaynni tgid tifawt. Ilin iskraf, mac Ṛebbi ifukk akid. Ɣ iggi n 1800 usggwas ad izrin, tkkatin Qarṭaj tga yat ɣ tmdinin mqurnin n limbraṭurya n Ruma. Azmz-an iga aqbur, izwar talalit n Lmasiḥ s kigan n tasutin. Tkkatin Ruma d Qarṭaj dusnt bahra, tili lɛadawa gratsnt ɣ iffus n yil n tuẓẓumt. Ruma tnra Qarṭaj, txlu-t, walaynni Qarṭaj twerrid tg yat ɣ tmdinin mqurnin n Rruman ɣ iẓẓlmd n Tmazɣa, Tuns ɣ uzmz-ad nnɣ. Ar tsmun imarratn d lɛulama, afad ad snubcn ɣ umzruy-ns, ar swingimn ɣ irgazn d tmɣarin lli ddrnin izmaz-an. Yan ɣ irgazn-an iga d Quintus Septimius Florens Tertullianus, argaz lli nssn s Tertullian. Babas n Tirtilyan ikkatin iga anmɣur lɛskr. Yili f trabbut lli ɣ ittili 100 uɛskri, tilli ganin lsas n lɛskr n Ruma. Anmɣur-ad yumn mas d yiwis is ra imrc ɣ tudrt-ns, mayan a f as issujad tiɣri bahra ifulkin. In ea provincia provincia magnae fugitivorum copiae versatae sunt. Ikkatin Tirtilyan iga yan warraw bahra icaṭrn. Tili dars ljinsiya n Rruman, ar iqqra d ar ittara s tutlayt talatinit, iɣr ula f tutlayt d uzrf d tjrrumt d usftu. Ar sujadn fa ifk tayafut-ns i limbraṭurya n Ruma, ixdm ddin-ns d limbraṭur-ns. Izri lḥukm n Ruma ɣ ufus n kra n limbraṭuriyin lli ur mzalalnin, ilin gisn wid ɣ ur tlli lḥnant. Waynni ɣilad iga ɣ dar ayt Ruma zud iɣ darsn illa ugllid lli dar tmun cṭart d udwas, iɣama ɣ lɛwayd-ns tiqburin ula ddin-ns lli tbnan f tugtt id ṛebbi. Limbraṭur iga d Marc Aurèle lli igan anmɣur mqqurn ɣ lɛskr, ig ula lfaylasuf. Ruma tlla ɣ tmiɣt, tkkid sers kraygat mani: ɣ tmazirt Lfurs d Markumani d Lkwadi darat wasif n Danub, ɣ tuẓẓumt n Urupa, d Samaritans darat yil asggan. Marcus Aurelius iggut ma ɣ inra. Ur d yat tklit wala snat. Waynni illa yaw sgaw dar Marcus Aurelius. Acku ssutln-as tugt lquḍat flsnin lli srfufunnin imasiḥiyin ɣ wasif n Runi ɣ Fransa. Limbraṭur lli ɣran, tili dars tussna, ig lfaylasuf d unmɣur, yumn s lqanun d uzrf n Rruman, yumr fad bbin iguyya i middn, ur d f kra n ddnb skrn-t, mac acku gan imasiḥiyin, d wid gisn ur igin sɣ ayt Ruma, iqqan-tn-id ad mmtn s urfufn. Ɣ usggwas n 180 immut Marcus Aurelius. Ifl-d yiwis lli mu ism limbraṭur Commodus. Commodus iga wad iṭɣan, ijɛr, iɛzza dars a itmaɣ, yamn mas d nttan ay gan anmɣur Hiraqles. Yat tɣarast ixwcn as sul nɣan Commodus. Ɣ sḍis yirn lli t-id-walanin zrin sin limbraṭurat ɣ lḥukm n Ruma, fad ad d-iɣli wayaḍ amaynu. Tizi-yan a ikmml Tirtilyan ulmud-ns Qarṭaj. Middn sḥussan s laman d rrxa ɣ uzmz n limbraṭur d lfaylasuf Marcus Aurelius, d lliɣ tzri tugt n ssiba d lmacakil. F lliɣ immut iffɣ-d ccekk, mas d mayan yujja middn ad gin anaruz-nsn ɣ limbraṭur amaynu Septimius Severus, fad ad wurrin mddn s uzmz n nniḍam d uzrf, ig Tirtilyan wad yumn s lqanun n Rruman. Tirtilyan iwin-t-id a itɛbad id ṛbbi n Ruma lli tqddasn ayt dars, wala tugtt n middn. Waynni ar ittannay yat trabbut ɣ middn ur a skarn zud ɣikan, gan imasiḥiyin. Fran imasiḥiyin a-t-ig bahra iggutn, afad ad gn wid naḥya, sbrn i wrfufn tkrrayt f ssibbt n liman-nsn. Non facere, Christianus sum. Fac hoc! Non facere, nunquam! Consule tibi. Ayt Ruma ar-ttannayn imasiḥiyin-ad ɣ-snat tsggiwin. Yat tɣawsa iga-t mas-d middn ikcm-tn ccekk d-tkṣṣaḍ ɣ-iẓẓlmḍ n-Ifriqya. Acku s-lɣllt-ns iggutn n-tmẓin tga agadir nɣd lxzin n-Ruma. D-middn umn mas-d lɣllt iggutn ar-d-tkka dar id-rbbi-nsn. Waynni imasiḥiyin n-Tmazɣa ur-a-tn-tɛbadn. Izd iẓḍar id-rbbi-an ad-gin ssbab n-lhrcan n-lɣllt-an, nɣd ssbab n-tmukrisin n-middn. Ɣ-yat tsga yaḍn, imasiḥiyin ur-a-skarn kra iffɣn aɣaras. Ur-a-ttmaɣn d-yan, ula ar-skarn timukrisin. Middn furrijn ɣ-lyat ɣ-tmɣarin d-irgazn, srfufn-tn, nɣin-tn s-mnid. D-manik a-s-ntmiggirn d-lmut bla tkṣṣaḍ. D-manik a-s-a-ttmtatn, ar-tẓallan ɣ-ljiht n-willi tn-inqqan. Max aylliɣ gan middn-ad lli ɣusn ɣ-urfufn-ad kullu? Izd ɣwad aygan lḥaqq ɣ-dar rruman? D-manik a-s-iga Tirtilyan amasiḥi? S-ɣilad ur-ta nssin. Acku tiɣawsiwin lli sawalnin f-tɣarast lli s-yumn jlant ɣ-umzruy. Aylli nssn iga-t mas-d Tirtilyan yumn s-Yasuɛ Lmasiḥ. D-itahl, ur-dars tarwa. Ibdu ar-ittara ɣ-iẓẓlmḍ n-Ifriqya d-tagut n-lbḥr n-tuẓẓumt. Tkka-tt-in talatinit nttat aygan tutlayt n-ugdud ula ti n-wamur, tg ula ti n-uzrf d-lqanun n-ayt Ruma. Tirtilyan iga ɣ-imzwura lli ttaranin s-tutlayt talatinit, ifl tayunanit. Yaws i-aytma-s imasiḥiyin, yara-yasn tibratin afad ad-asn-yaws tizi lli ɣ-llan ɣ-iskraf. Ɣ-umzwaru imbarkiyin ad-tgam, ad-ur-tḥznem. Rruḥ Lqudus ad-didun illan ɣ-iskraf-nnun. Mlad is didun ur-illi, ur-akk ra-sul tilim ɣinna-s ɣassad. Yih, iskraf gan tigemmi n-Iblis, ɣilli ɣa-isrus tarwa-ns. Kunni tkcmm s-iskraf, fad ad-t-in-tlkm ɣ-tgemmi-ns, tmzim agayyu-ns d-wakal. Illas ɣin, mac kunni tgam tifawt. Dars iskraf, mac Rbbi ifka-yawn tilila. Askrf yiws i-imasiḥiyin ɣiklli tiws tiniri, nɣd sḥra, i-irqasn n-Rbbi. Sidi-tneɣ s-ixf-ns izri tizi ɣ-lxla, afad ad-n-yaggug f-umaḍal, ifk luqt iggutn i-tẓallit. Ar-ittini Tirtilyan mas-d tizi lli ilmd urgaz nɣd tamɣart tamasiḥit mas-d iskraf gan-aɣ yan wasif lli s-ixaṣṣa ad-t-nzgr, afad ad-n-nakmur i-Rbbi. Acku tizi-yan n-tassasin f-ism d-f-ssibt n-Lmasiḥ ur-a-sul ssiwidnt afgan lli dar liman ɣ-Yasuɛ Lmasiḥ. Lɛdur lli ttluḥn f-imasiḥiyin ur-gin yat, mac mqar-d ɣikan ɣ-uzmz-an tugt n-middn ar-ttinin mas illa kra n-ljhd izwar-asn. Ar-asn-ttinin mas-d is-ar-tɛbadn iguya n-lbhayim. Illa yan uɣrab igan zɣ-tasut tis-snat ɣ-udrar n-Palatin ɣ-Ruma, llant gis kra n-twllafin. Gisn yan urgaz ittṣlb, yili f-ixf-ns yan ugayyu n-uɣyul, yili ɣ-mnid-ns yan urgaz yaḍnin, ibid yall ifassn-ns ar-ittẓalla. D-kra n-tirra s-tutlayt tayunanit ar-ttinint: Alexamenos ar-itɛbad rbbi-ns. F-ssibt n-lliɣ bḍan imasiḥiyin aɣrum gra-tsn, ccn-t f-uktay n-ṣṣalib d-lmut n-Lmasiḥ, ar-d-kttin awal-ns. Xtad aygan ddat-inu lli fell-awn-ittfkan. Kra ɣ-ayt rruman ar-ttinin mas gan imasiḥiyin ɣwid cttanin tifiyi n-middn, iẓḍar akk ad-tg tifiyi n-wazzan mẓẓiyn. Acku imasiḥiyin ar-ttinin ingra-tsn aytma, istma, d-umn mas tn-ixaṣṣa ad-tihiln dar imasiḥiyin yaḍnin, ur-d dar wiyaḍ lli ur-umnin. D-mayan yujja-tn ad-swingmn, inin fell-asn mas-d ar-ttihiln issma-tsn. D-mayad ur-jju iṣḥa. Acku ɣiklli ur-a-tgallan s-rruḥ n-limbraṭur, mayan a-f-tn-tthamn s-lxiyana d-lɣdr. Tirtilyan ijawb i-ɣwid, yara sin lktuba. Ar-gisn itdafɛa f-lmasiḥiya. Lktuba-yad ttyaran ɣ-usggwas n-197, yan gisn iga-yas s-wassaɣ "I-umaḍal". D-wayyaḍ iga tinfragin nɣd ddifaɛiyat, s-lmɛna yaḍn, ddifaɛ nɣd anfrag. Ijawb gis s-iwaliwn ṣṣḥanin uznnin s-lɛaql, mas-d kullu aynnan is ur-gin abla lbaṭl. Izd is-tɣalm izd agayu n-lbhimt aygan Ṛebbi-nneɣ. Illa ula ma ittinin izd is-a-ntɛbad ṣṣalib. D-wiyyaḍ yaḍnin lli swingimnin s-lɛaql-nsn s-tɣarast ɣ-illa luqr, ar-ak-ttinin mas-d tafukt aygan Ṛebbi-nneɣ. Walli ntɛbad iga yan Ṛebbi. Ur-a-t-nttannay, ur-aɣ-yaggug. Yaggug a-t-ndrk s-uswingm-nneɣ. Ṛṛḥmt-ns a-s-t-nssn, iga ṣṣaḥt, yili f-kraygat. Ikka usrfufn d-uzmmig n-Ṛuma f-imasiḥiyin ma itggan uggar n-100 usggwas, urta illi Tirtilyan. Ibda d-limbraṭur Niṛu. Rad-daɣ ikk 100 isggwasen yaḍnin. Tugt n-imasiḥiyin jlan tɣraḍ-nsn, tiwi-tn tnbaḍt n-Ṛuma. Sngirin-tn d-tawja-nsn, gin-tn ɣ-iskraf, bbin iguya-nsn, ṣlbn-tn, ḥrgn-tn ɣ-ifunar n-lɛfit. Srsn-tn-in ɣ-isaragn ar-srsn sfurrujn middn, ar-tn-in-akkan i-yiḍan d-lawḥac n-tagant a-tn-ccin. Macca aylli ikkan f-mayad, ar-gisn skarn tirmt i-igrzamen. Ayt Ṛuma ar-ttinin mas-d imasiḥiyin is-a-tn-tekkat tagat n-id Ṛebbi n-Ṛuma. D-iɣ jrant tɣawsiwin hercnin ar-ttinin mas-d imasiḥiyin a-gan ssbab. Iɣ d-iɣli wasif n-Tayber ar iɣurban, iɣ gis dran waman, ur a sul isswa igran, iɣ n-ibbi unẓar, nɣ imduda wakal, iɣ illa jjuɛ, nɣd iɣ tlla tmaḍunt n-ṭṭaɛun, taɣuyyit ar-tskar aflla: Luḥat-n imasiḥiyin i-igrzamen! Kullu-tn i-yan ugrzam? Nkni imasiḥiyin ur ɣi nlla abla yat tizi idrusn, zud igḍam. Wayni, hayyaɣ kraygat mani nna ɣ-ka tllam r-aɣ-n gis tafm. Timdinin, tigumma, igudar, timizar, laswaq, ula ḥtta lɛskr, tiqbilin, ilmuqqarn n-tnbaḍt, lqṣr, almuqqar n-inmɣurn, isaragn. Ur nfl kra n-tsga, abla lmɛabid-nnun. Srfufm-aɣ, tkrfm-aɣ d-ikccaḍ, tḥkmm fllaɣ, thlkm-aɣ, mac lbaḍl-nnk a-s-d-ibayn lḥaqq-nnɣ. Ur awn-tzayd cqawt-nnun yat. Ad aɣ-d-izuyd nkni d-ljhd d-ssiyar. Unck nna s-tram ay aɣ-tessanfm, unck nna s-ntzayyad. Idammn n-imasiḥiyin ad-gan d-wamud. Yaw wawal iddrn, inna-t Tirtilyan: Imasiḥiyin is-a-ttuskirn, ur d-is-a-ttlulan. Ma iqṣad Tirtilyan s-mayad? Aylli iqṣad ɣ-mayan, iga-t mas-d iɣ tlult ɣ-tawja tamasiḥit, tasit assaɣ amasiḥi, han ur d-mayan a-s-ra tgt amasiḥi iṣḥan. D-iɣ tlult ɣ-kra n-tmazirt tamasiḥit, han ur iɛni mayan is-d middn-an lli gis llanin is gan imasiḥiyin. Ma za ittajjan afgan ig amasiḥi iṣḥan? Afad ad tgt amasiḥi, iqqan-d a nnit iḥaḍr lɛaql, ibayyn-d liman-nk ɣ-laɛmal-nk. Tamnt s-Yasuɛ Lmasiḥ, mas iga afukku, ig Rbbi-nk. D-ira d-yack s-tudrt-nk ibadl-t s-jjhd d-udwas-ns. Imasiḥiyin iṣḥan, Rbbi a-tn-iskarn. Iẓḍirn ad-mmtn f-Rbbi-nsn lli igan ṣṣaḥt. Mayad a-iqṣad Tirtilyanus, ig lixtibar-ns ɣmkan. Iẓra Tirtilyanus ɣ-tudrt-ns labaṭira xcnnin, wala wid fulkinin. Markus Urelyus, lfaylasuf d-uɛskri, d-bnadm icddan. Kumudyus, lli igan amjnun. Didyus Julyanus, bu-lmal ifsdn. Siptimyus Sivirus, wad isakn imasiḥiyin rfufn. Manik s-a-ittannay Tirtilyan labaṭira d-irgazn n-tnbaḍt? Ɣ-ammas n-lktab-ns Ddifaɛiyat, imla manik s-a-tẓallan imasiḥiyin ɣ-ljiht n-labaṭira. Ar-tẓallan imasiḥiyin d-wallen-nsn ɣ-ignwan. Mdin ifassen-nsn, acku ur fell-asn illi ḥtta kra n-ddnb. Zzfn iguyya-nsn, acku ur fell-asn illi ḥtta kra lɛib. D-ur a sawaln, ar-tẓallan ɣ-ulawn-nsn. Ar bdda ntẓalla ɣ-ljiht n-labaṭira, d-ar-asn nttcafɛa. Ar-asn ntẓalla ad darsn tili tudrt iɣzzifn, yili laman, d-lɛaskr icddan, d-inmɣurn ṣlḥnin, d-ugdud iṣlḥn, ifk lhna i umaḍal kullut. D-mayan a-ittrju kraygat afgan, wala lqayṣar. Pero no llamaré Dios al emperador. Puesto que no sabe mentir. Wayni, ur ixaṣṣa ad-skrɣ Rbbi ɣ-limbraṭur, acku ur ixaṣṣa ad-skrkisɣ. D-ur ẓḍarɣ a-gis qqnɣ ṭṭnẓ. Ula nttan s-ugayyu-ns ur a-ittrju ad-as naqqra s-Rbbi. Iɣ-dd afgan ay-ga, hat iqqan-t-id, d-ig ɣ-lmṣlaḥa-ns a-iqrru s-Rbbi. Issusm-t a-is aqqran s-limbraṭur. Iga assaɣ-ns, Rbbi ad-as-t-ifkan. Wanna innan iga Rbbi, han inakr mas iga limbraṭur. Acku iɣ ur igi afgan, ur iẓḍar a ig limbraṭur. Labaṭira ar srfufun imasiḥiyin, d-imasiḥiyin ar-tẓallan ɣ-ljiht n-labaṭira, d-kkn tama-nsn. Ur fell-asn ḥrjn, wala ar-siggiln a-gisn ntaqqmn. Tirtilyanus ar-ittini mas-d lmṣlaḥa n-limbraṭur is-tlla iɣ yumn mas-d Rbbi a-illan f-kulci. D-Rbbi a-iḥkmn ur d-afgan, ula ḥtta limbraṭur s-ugayyu-ns. Tirtilyanus imla-yaɣ manik s-a-ttmunn imasiḥiyin. Istawhma dars a-iskr mayan f-ssibt n-kullu middn. Lkanisa ur telli tizi-yan ɣ-iẓẓlmḍ n-Ifriqya, ula ḥtta ɣ-kra n-tesga ɣ-limbraṭurya. Ɣ-tmazirt n-Ruma, iɣ ira ufgan a-iẓẓall i-Rbbi-ns, nɣd i-id Rbbi-ns, iqqan-t-id a-iddu s-lhaykal, yawi dis tarzift, nɣd asakmur-ns. Iḍalb gis aynna ira, zund lbaraka, nɣd laman, mayad a-gis skarn. Ig limbraṭur walli illan f-lhaykal. Ismun ddin d-ssiyasa ɣ-ddu ufus-ns. D-lkahana n-Rruman, tantni, ur a-tn-ittegga abla willi dar lamwal ggutnin, d-willi dar tazzayt d-tsertit. Waynni, ur darsn kra ma-tn ismun, wala kra lktab, zund imasiḥiyin. Imasiḥiyin ar-tmiggirn d-ingrat-sn, ar-tẓallan, ar-tɛbadn Rbbi, afad a-tn-ibark, yajj-tn ad-issann is-disn illa. D ar-tlmadn f-lktab n-Rbbi, mayad ur t-myarn ula ssn-t ayt Ruma. Tirtilyan iwṣf-aɣ, d-imla-yaɣ, ma tga lkanisa, d-manik as-ad-tskar tawuri-ns. Nkni nga yat-ddat. Ismun-aɣ ufrak n-ddin. Ng imlmadn lli dar yan rrja. Ar ntmiggir d-ingrat-nɣ, ng yat trabbut ittmun mnid n-Rbbi f-tẓallit. Nmun f-ad-naqra lktab n-Rbbi, taguri n-Rbbi as-a-nssimɣur liman-nnɣ. Izayd rrja d-ttiqqa ng yan. Ntbt f-ad-nskar ma iɛdln. Nlmd timyurin iṣlḥn. Wid aɣ-zwurnin, gan inmɣurn lli dar trbiyt ifulkin. Ig-asn mayan tasmɣurt. Ur d is ar aṭṭun lmal, fad ilin ɣ-tskflt-an. Af gis llan d iššahadn, gn inagan, mas d-tiɣawsiwin n-Rbbi, is a ur nzzant, ula ar-tusɣant. Ḥtta iɣ ukk illa lxzin lmal, hati ur gin nnkas, acku ddin ur igi ttijara. Ad ur yili ma ismummuyn, acku lmal-an iga wi middn lli t-fkanin s-lxaṭr-nsn. Imnsi-nnɣ ar aɣ-imal is-ittyuskar s-ism-ns. Ar as-ttinin s-tyunanit imnsi n-tayri. Ḥtta yan ur a-iskkus ar kiɣ-nẓẓul i Rbbi. Ayn-nna ncca, ar aɣ-itkkis laẓ, d ayn-nna nswa, iqqadda-mitn ɣ ur ili lkibr. D iɣ daɣ nkmml, nggru s-tẓallit. Almuqqar n-imasiḥiyin, f-tirmt, ran a fllas nnan ḥtta nttan, mas d-is-iffuɣ lqanun. Ɣilli ɣ a tmiggirn middn ɛdlnin dar illa ddin d willi ur itḍrrun yan. Ur a sul itgga ɣar almuqqar nɣd tarabbut n middn, mac ar as ttinin almuqqar n inmɣurn. Almuqqar n inmɣurn d middn n Ruma lli igan Senatus Populusque Romanus, iga wad ittmttaln addur, tanbaḍt d wamur nɣd ddawla. Agdud amasiḥi, lxir d wafulki ad d-yiwi Ruma, ur d timukrisin. Ur gin iɣribn ula kkan tama-nsn. Gan yan ɣ ugdud. Ɣ umaḍal n Ruma lli iga lbḥr umlil n tuẓẓumt nnẓẓ d Ifriqya, gis tugt n tɣawsiwin, kraygat tawssna tṭṭaf amzruy-ns. Waynni lqanun n rruman d tmyurin-nsn ntnti a iḥkmn. Ɣ tmyurin n Ruma zund ma iẓlin s tawja d litihal, bab n tawja nttan a iḥkmn f ayt tgmmi-ns. Tizi lli d-ittlul warraw ar t-srusn ɣ wakal ɣ mnid n baba-s. Iɣ t-yusi han ar gis skarn iwi-tsn, ig yan ɣ tawja. Mac iɣ t ur yusi baba-s ar t-in ttluḥn ɣ brra n tgmmi nɣ t-fln ɣ uɣaras. Nɣd iɣ t-in fln ɣ tama n lhaykal nɣd ad t-in fln ɣ lxla. Iɣ t-yufa kra n usbbab yawi-t, issnkr-t-id ar kiɣ gis iskr ismg-ns, izzns-t. Imasiḥiyin zund udayn ttanf tn urrin mayan gin ḍidd n wid nqqanin tarwa mẓẓiynin. Waynni agdud kullut ar tn ittannay mas d-is ẓlin naḥyatn. Yura daɣ Tirtilyan afad ad isbayn anaḥya lli illan ɣ gr liman n imasiḥiyin d tɣarast lli s a swingimn mddn-an: Mckn yan a ibddn ar ittqls idamn n imasiḥiyin, taɣ lquḍat lli ttḥkamnin s lḥaq d willi ukinin s laḥkam cddanin f imasiḥiyin. Mckn ixaṣṣan ad lkmɣ ulawn-nsn, ulawn n ɣwilli nɣanin tarwa-nsn. Lli ɣ llant tugt n tɣarasin n lmut. Hatin immut ufgan ɣ ddu waman, nɣd ad t-fln ɣ usmmiḍ d laẓ, nɣd iɣ t-fkan i yiḍan, kullu xtid gant tiɣarasin ḥrcnin. Amma wid mqqurnin, ntni ar asn akkan ad stin ad mmtn s tuzzalt. Waynni, imasiḥiyin ittuḥram dar-sn a ynɣ bnadm wayya, waxxa ḥtta walli ta d ur ilulin. Acku ma ḥdd afgan iddr s idamn lli gis izzigizn, ur ifulki ad nḥuddu tudrt-ns. Da tkkis i bnadm azrf-ns n a d-ilal s tɣarast n zzrb lli igan yan wanaw n tnɣi. Zund iɣ tmmaɣt f a tasit rruḥ n kra n yan bḥra iluln. Ula nttan iga afgan ittyuqddar fllas a yili ɣ tudrt. Zund asɣar yusin amud. Asɣar kullut imun ɣ wamud-ns. S uswingm d ulmud-ns, Tirtilyan yura f imasiḥiyin d liman-nsn d ma ttɛbadn. Lktab ittyuqddasn imla-yaɣ ɣ umzruy-nnɣ manik as ad ikcm Rbbi ɣ tudrt-nnɣ. S wa lbriḥ n tbratin ɣ tlla tḥkimt, lli aɣ immaln ma ggiɣ ira Rbbi, timatarin lli d immaln awal n Rbbi ɣ tudrt n middn d ma ira imal, d ula aylli ra ijru d aylli mu ta ur tlkim tizi-ns, ɣ kullu ma iskr Rbbi d ma ra sul iskr. Tbratin lli ttyuranin ar sawalnt f isqsitn n kra n tɣawsiwin lli mu d ifka Rbbi ljawab-nsnt. Waynni lfalsafa ur imkn ad aɣ tml Rbbi wala ad aɣ tfasr ṭṭabiɛa-ns. Lktab ittyuqddasn a iẓḍarn i mayan. D ur t ihmmi ad aɣ icrḥ Rbbi ula illa fllas ad aɣ t isbayn zund iɣ iga kra n tɣawsa. Tizi lli naqra lktab n Rbbi ar d iffal awal-ns ɣ ngrat-nnɣ, f a nskr tiɣawsiwin d iswingimn naḥya ar fllas nsawal. D manik s nẓḍar nkni middn, a kullu nɛic ɣ yat tizi d lmakan, a nissan Rbbi lli ur iḥuddan yili tin wabadan? Yan ɣ lmawaḍiɛ cqqanin a fllasn isawl kra n yan ula a tn ifasr iga t ttalut d mamnk a iga Rbbi. Ma ittini lktab ittyawqddasn ɣ linjil n Matta ifr wis 28, l aya tis 19? Zaydat tslmdm kullu lgnus tɛmmdm tn s ism n Baba d Yiwis d Rruḥ Lqudus. Bulus ifka lbaraka ns i lkanisa ɣ tbrat n Kurintus tis snat 13, l aya 14. Ad didun tili nnɛmt n siditnɣ Yasuɛ Lmasiḥ. Tili kullu didun tayri n Rbbi, tamunt n Rruḥ Lqudus. Amin. Tirtilyan isntukt n tɣawsiwin lli ɣ isawl lktab f Rbbi ma s iga Babatnɣ. Mac isawl ula f Yasuɛ ma s iga Rbbi. Isawl ula f Rruḥ Lqudus lli igan rruḥ n Rbbi ur d zund win lmalayka. S ɣikad is nufa a nini ma s dd imasiḥiyin ar ttabaɛn kraḍ id rbbi? Ur t iga lḥal, ur d ɣikan ad tga lmasiḥiya. Uhuy, yan Rbbi a illan. Hiya imasiḥiyin umn s yan Rbbi lli isbayan ixf ns ɣ kraṭṭ tɣawsiwin naḥya d uɣ uzmz naḥya. Yat ɣ iga Babatnɣ, ṭayyaḍ ɣ iga Lmasiḥ. Yat yaḍn ɣ iga Rruḥ Lqudus. Uhuy, ur d ɣikan ad iga lḥal. Tizi lli ittannay Tirtilyan lli mu rad kullu yiwi d yat tguri ɣ tutlayt talatinit. Trinitas tga yat tguri talatinit lli mi iga lmɛna ns yan. Assaɣ lli d iffuɣn ɣ tguri n unitas iddulla f walli igan yan. Taguri talatinit n kraḍ tga tri, iɣ ra nna id kraḍ munnin iga t trinus. Tirtilyan yusi d taguri trinitas lli igan kraḍ ɣ yan tdullu f Rbbi. Aylli iqṣad iga t ma s dd Rbbi iga yan. Yan a bdda iga mac Rbbi illa bdda. Iddr ig kraḍ ɣ yan, Babatnɣ d Yiwis d Rruḥ Lqudus. Tirtilyan isawl f tifawt inna ma s iẓḍar ad tannay tifawt lli d ikkan tafukt. Mac tifawt lli nn ikcmn s uḥanu nnk ur tgi abla tifawt n uẓnẓar. D tizi lli yut ɣ kra n tɣawsa ar itgga tinqaḍ n tifawt. S kraṭṭ tɣarasin ad ar bdda tɣama tga tifawt n tafukt. Iẓra mayan ḥtta ɣ lktub n Musa. Assaɣ n Rbbi s lɛibriya iga t Aluhim. Tack id s tugt tdullu f tugt tuglli. Waynni Tirtilyanus nttan iẓra uggar n uswingm an lli innan kraḍ ɣ yan. Tirtilyan iẓra ma s dd Yasuɛ iga yan bnadm ur igi sin ɣ yat ddat. Mac iga snat id ṭṭbiɛt lli naḥya. Nttan a yga d bnadm ikmmln ig ula Rbbi ikmmln, d kraygat ṭṭbiɛt ɣ snat ad ar mmalnt ṣṣifat nns lli ɣ iga yan. Tirtilyanus ur iskr kra ɣ ugayu nns ula inna ma s dd yiwi d iswingimn an ɣ ixf nns. Ntta is ka ifasr aylli s inna Rbbi ɣ lktab nns. D issn is ur iẓḍar a issan ssir n Rbbi ula t ilkm s uswingm nns. Aylli igan ṣṣaḥt, Tirtilyan immaɣ s lɛaql nns ig nn ljhd nns, ḥtta yan ur ilkm taswingmt ula s aran as ttafn. Tirtilyan iga argaz n uzmz nns, ibidd ɣ mnid n ḍḍulm d urfufn i imasiḥiyin. Ig ḍḍidd n tɣarast n ttɛdib d imaɣn. Idafɛa f uzrf n ufgan f a yddr tudrt nns. Immaɣ f tannayt nns aylliɣ immut. Immaɣ s uswingm nns d isqsitn nns f ddin s lɛaql d nniyt iṣfan. Afad da yaws i imumn ad issann Rbbi. Iga yan ɣ inmɣurn lmufkkirin nnɣ, inmɣurn uswingm n Tmazɣa. Idafɛa f lmasiḥiya, d mayan ifka tayafut nns ɣ tudrt n imasiḥiyin lli ḍfurnin tasutin yaḍnin s ɣass ad sul. Tayri nns i Rbbi d twuri lli ifka f uzrf n ufgan gan ukan sul tifawt sul s ɣilan.